ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱫᱚᱞ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱚᱝᱠᱟᱰᱤᱦᱤ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱭ, ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟ ᱱᱚᱰᱮ? ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱚ, ᱢᱤᱫ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱩᱝᱜᱤ ᱜᱮᱝ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱞᱩᱝᱜᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮ, ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ, ᱦᱚᱥᱯᱤᱴᱟᱞ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱞᱟᱹᱲᱟᱹᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸ᱾ Today's topic is frog. ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱭᱴᱤ ᱜᱮᱝ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱟᱭᱴᱤ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱵᱟᱲᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱭᱩ, ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱠᱟᱴᱟ ᱠᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱢᱟᱛᱟᱞ ᱜᱮᱝ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱧᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱦᱩᱣᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱚᱭᱯᱷᱨᱮᱱᱰ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭ ᱫᱚ᱾ ᱮᱭᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱮᱞᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱫᱚ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱟᱥᱚᱨᱚᱜ ᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱯᱤᱥᱳᱰ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱩᱲᱟᱠᱩ ᱜᱮᱝ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱨᱟ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱪᱚᱯᱚᱡ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱟᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚᱯᱷᱟᱛ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱩᱲᱟ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱛᱮ ᱜᱩᱲᱟᱠᱩ ᱥᱮ ᱛᱟᱢᱟᱠ ᱜᱟᱵᱩᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱚᱪᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱷᱟᱲ ᱡᱚᱝᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱪᱷᱩᱲᱭᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱜᱚᱴᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱜᱚᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱚᱯᱟ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱥᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱚᱡᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱨᱤᱛᱩ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱢᱚᱱᱤᱠᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱭᱟᱥ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱮᱞᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱮ ᱨᱤᱛᱩ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱤ ᱪᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱜᱩᱲᱟᱠᱩ ᱛᱷᱩᱥᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱯᱷᱟᱞᱛᱩ ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱚᱠᱟᱢ, ᱫᱟᱞ ᱪᱚᱞᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱞᱚᱢ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹᱭᱟ, ᱵᱷᱤᱴᱟᱢᱤᱱ ᱥᱤ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱮᱱᱥᱟᱨ ᱯᱷᱮᱱᱥᱟᱨ ᱪᱟᱵᱟ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱨᱮ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱟᱭ ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱞᱮᱱᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱟᱝ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱱ ᱨᱤᱛᱩ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱨᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱤᱭᱟᱹ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱱᱮᱴᱣᱟᱨᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱫᱚᱦᱚ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱭᱤᱴ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱯᱤᱰ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱯᱟᱥᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱞᱳ᱾ ᱵᱟᱦᱟ ᱫᱤ, ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱢ, ᱨᱤᱛᱩ ᱟᱡ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱨᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱤᱭᱟᱹ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱢᱮᱪᱤᱝ ᱢᱮᱪᱤᱝ ᱠᱤᱱ ᱦᱚᱨᱚᱜᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱮᱱᱟ, ᱢᱚᱱᱤᱠᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ ᱡᱮ ᱨᱤᱛᱩ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱡ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱢᱮᱪᱤᱝ ᱡᱟᱸᱜᱤᱭᱟᱹ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ ᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ? ᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟ? ᱦᱮᱸ ᱞᱚᱛᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱮ ᱨᱩᱯᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱨᱤᱛᱩ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱨ ᱢᱚᱱᱤᱠᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱞᱚᱴᱚᱨ ᱵᱚᱴᱚᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱮᱱᱟ, ᱢᱚᱱᱤᱠᱟ ᱫᱚ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱜᱚᱡ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱞᱳ᱾ ᱮᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱹᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱞᱚᱛᱟ ᱟᱢ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱜᱚᱡᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱤᱨᱮ ᱠᱟᱨᱮᱱᱴ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱯᱨᱮᱜᱱᱮᱱᱴ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱟᱭ, ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱛᱤᱨᱮ ᱮᱞᱤᱭᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱟᱣᱟ ᱨᱳᱜᱽ ᱛᱤᱨᱮ ᱪᱷᱩᱲᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱵᱫᱷᱟᱱ᱾